Angumbuhanggu, dangu riki mata bai itinda, bata patua mangarangiamu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde tadiha na pulu nai Miri, mala tamayamu. Yaka luri manya palarina iya nai Miri, dia perukuna tutu dangu tanji malahangga la mandapumu. Na nyuna perukuna na panamu daha walu na paai tu malangu, Miri. Nahu Miri, buhang manya kalap tingrong na pulu pia kali panaungmu, mata arua, kona moriki letu malangumu. Letu ndaki peramau arukama piti weli pakiring lunu na punjapuna. La tamu nai Miri mai Miri Yehu Karitu na pulu na maluri, makarai kau, do Miri Ala Ama ma maninggo la awang majangga. Amingu. Angumbuhanggu, na pulu na padiha na larehina iya na, welingu la mbuku Hosea tu. Na pingina, kabeli-wa lai Allah. Hosea na kawudu 12 la mata 2 lupa la mata 14. Na pamanginjir nda, yadu yaka la mata 6 na mawana, "Ha nyimi, kabeli-wa lai Allah." Angumbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, palatanya la mbuku bokulu, ilungga baru. Kabeli pambelingu, waingahu, yaka ngandi nanya oto, yaka tanjarangu, lupangu bata belingu andanda. Ira matiki mata bata pambelingu. Yaka ndia tapambelingu, ndia tataka ipa la ngia pahanggangunda. Angumbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, i wunang Hosea, wunangu nai Allah. Na wara pakadungu hanggangu la banjaru Israelu, angu la banjaru Yahudi, kada kabeli lai Allah. Njalaka na laku, njalaka na ngia pahanggangu da. Da luri njarang. Da kambaliku lai Allah. Da kaliakanya, dangu da luri maraunyaka i Allah. Da luri katundungu la banjaru Asyur, dangu da luri monungu la banjaru Mahiru. Angumbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, nda uku luri jangga yeti haka rai ruku bada wulu ha. Taka hida wulu rai ruku bada luri kaliaka, dangu bada rambang. Luri njala ndia uku njarangu haka. Lupa hida kangihanya na ndia ngukuru rara mata nai Allah na luri hukumu, la jaru ruku hangga nai Allah. Yaka ndia da pambelingu beli ma lai Allah. Da kabeli ma badi, la paaku ya na kuwaha nai Allah dangu na panamuna. Da kabeli ma badi, kada mangaku, kada piaka njala da, dangu kada karaiya na mila eti dangu paainguna, dangu kada namatu belia na ngarangia luri na matanji la hangga nai Allah. Angumbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, mala nyutanu. Ninda la ngarangia njala. Yaka ndia ninda la luri marauya i Allah. Tarang ihu ninda niha bata piaka pingu, piaka maka wikinda la hambeli nai Allah. Yaka ndia hi ninda bata luri kaliakanya na angunda patau, hi kiahanya na nduma wiki anda. Yaka ira ninda bata luri njala, njarangu na andanda, matawa kata kapata beli andanda. Kata luri kabeli lai Allah. Amin. Mala tamaya. Do Miri Ala Ama ma maninggo la awang majangga, hala manya kalap tingrong na pulu pia kali panaung. Ambu puli arong kami, Miri, la palaku nia hala anda la ngarangia ma. Utu uru londa lima manu aru kama daung nangah matuang. Makaraiko yanan dia peruku na tutu dang tanji malahangga la mandapu bawa manggau. Kanadu bampalata manu na tamu nang pihangmu Miri Yehu Karitu na pingi lurima. Amingu. Angumbuhanggu, tunanu na padihanda la rehi na iyana. Ambu marombadu la pa-like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na iyana la angumbuhanda mbu ndabadaka. Da tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata maranga pandulangu la dalu bata bua baruya na pulu nai Miri dangu angumbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangolungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.